चिन्हा म बड़का नारी सिंगार हे। पंछी म कोई उतान हे। मन के म जब तक ईमान हे। सतकी गहिरा बर पोथी पुराण हे। तुलसी के गाथा महान हे। अजी तुलसी के गाथा महान हे। तुलसी के बिरवा हे, तुलसी के पाना भाई, तुलसी के पोथी, तुलसी के बाना। चलो, आप सबसे निवेदन, बिल्कुल मीठा मीठा ताली के साथ आप अउर हम सब आनंद लेबो। मैं चाहत हौं सबके दोनों हाथ खुले अउर मीठा मीठा ताली के साथ आप अउर हम सब आनंद उठाबो। तुलसी के बिरवा हे, तुलसी के पाना, तुलसी के पोथी, तुलसी के बाना, तुलसी के बिरवा हे, तुलसी के पाना। बोल राजा रामचंद्र की जय। हेलो, हमारे गांव के जितने भी खैरट को देते हैं, सादर आमंत्रित है। यहाँ पे भगवान भजन का आयोजन है, तो आप सभी लोग को सादर आमंत्रित है कि आप लोग सब आए और भजन सुने। धन्यवाद। बोलो श्री रामचंद्र की जय। अब वहाँ पर हम सब भगवान श्री राम जी के पावन कथा ला श्रवण करत रहे। भगवान श्री राम जी के नाम के संदर्भ में भगवान परमात्मा श्री राम जी के नाम के विशेषता बतावत गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज जी कि सुंदर जे नाम के स्मरण स्वयं भगवान शिव शंकर जी करे अउर काशी में मुक्ति हेतु जे नाम ला भगवान शिव शंकर जी कान में, है ना, जे नाम ला रखे, वो हे भगवान श्री राम जी के नाम। काबर जीवन में यदि कल्याण पाना है, जीवन में यदि मोक्ष के प्राप्ति करना है, तो ओकर बर भगवान श्री राम जी के नाम के आवश्यकता है, ओकर सत्संग के आवश्यकता है। पर नाम ला लेन तो लेन कैसे, किस प्रेम से? भगवान राम जी के नाम ला यदि प्रेम से लेन त और सुंदर ध्यान से भगवान के नाम के स्मरण, तब कहीं जाके कल्याण है। नहीं तो केवल ऐसने आएन और केवल ऐसने उंघावत उंघावत भगवान के नाम ला लेन, है ना, केवल ऐसने बिना कोई मन से ऐसे भगवान के नाम लेन, तब कैसे भगवान के नाम जीवन में उतर पाही? तो यदि भगवान के कृपा आप और हम सब चाहत हन, तो ओकर बर सुंदर भगवान के नाम ला प्रेम से ले बर लाग। एक घटना मोला वर्णन आथे कि व्यक्ति भगवान के नाम ले बर तो आथे, भगवान के कथा सुने बर तो आथे, पर कतको ऐसे व्यक्ति है जेमन कथा सुन नहीं पाए, कतको ऐसे व्यक्ति है जेमन भगवान के नाम ला ले भी नहीं सके। काबर? भगवान के नाम ला वही ले सकथे जेकर ऊपर भगवान के कृपा हो। हर व्यक्ति परमात्मा के नाम ला ले, हर व्यक्ति भगवान के सत्संग से जुड़े, अतका सौभाग्यशाली हर व्यक्ति नहीं हो सके। तो एक बार मोर छोटे से निवेदन है, जेन जेन यहाँ बैठे हो, भगवान के नाम लेत हो अउर जेन जेन भगवान के कथा ला सुनत हो, प्रेम से जेन जेन स्मरण करत हो भगवान ला, एक बार उहू मन ईमानदारी से अपन अपन बर ताली बजाओ। धन्यवाद। जेमन सुनत हो, काबर आप सब बड़ा ही सौभाग्यशाली हो, परमात्मा के कृपा आप सबके ऊपर में है। एकरे कारण भगवान के कथा हम सबके जीवन में आहे, नहीं तो व्यक्ति कथा तक आए के बाद भी, सत्संग तक आए के बाद भी भगवान के सत्संग ला जीवन में उतार नहीं पाए। कैसे नहीं उतार पाए? एक छोटे से घटना, देखो, एक स्थान में ऐसे ही कथा चलत रहिस और कथा चलत रहिसे तो फिर महाराज जी कथा सुनात हे और कथा सुनात हे तो जैसे मैया मन बैठे हें आगू में, बिल्कुल एक झन मैया रोज कथा सुने बर आए, रोज कथा सुने बर आए। तो कैसे कथा सुने बर आए? सबले आगू में आए और सबले पाछू में जाए, सबसे पहली उही कथा सुने बर आतिस और सबले आखिरी में उही कथा सुन के जाए। और कैसे? जब तक बैठे नहीं, आगू बैठे तो बैठे तब तक भगवान के कथा सुनत सुनत रोते रहे। जब तक बैठे रहे ओकर आंख से आंसू ही निकलत रहे, रोत ही रहे। महाराज जी देखे तो बड़ा खुश हो जाए, अतका सुंदर सुनैया, अतका सुंदर भगवान के कथा सुनने वाला कि भगवान के कथा ला सुन के अतका प्रेम में मगन हो जाथे, कथा में मगन हो जाथे कि कथा ला सुनत सुनत आंखी ले आंसू निकल जाथे। अतका भगवान बर प्रेम। ये देख के महाराज जी बड़ा गदगद हो जाए और प्रेम से कथा सुनाए। काबर वक्ता ला अउ अच्छा लगथे जब सुनने वाला प्रेम से सुने। तो देखे मैया रोवत तो बड़ा खुश हो जाए और प्रेम से कथा सुनाए। एक दिन कथा समाप्ति के पश्चात वो मैया जेन कथा सुनत रहाय रो रो के, तेन ला कथा समाप्ति के बाद ओला रोकिस और रोके के बाद ओला पूछिस कि मैया, अतका सुंदर कथा सुनने वाला, अतका सुंदर भगवान के कथा सुनने वाला, स्मरण करने वाला, मैं अभी तक एक भी ऐसे भक्त नहीं देखे हौं जे भगवान के कथा सुन के रोए। तोर से अच्छा भक्त मैं एको झन देखे नहीं हौं, अच्छा सुनैया मैं एको झन देखे नहीं हौं। काबर? अतका अच्छा सुनने वाला कि भगवान के कथा सुन के प्रेम से आँखी से आंसू निकल जाथे। तो आप धन्य हो। ये भाव लेके महाराज जी ओकर खूब तारीफ करत हे, बहुत सुंदर सुंदर, खूब तारीफ करत हे। अब वो मैया कहय का, महाराज जी, मैं एको दिन कथा सुनेच नहीं हूँ, महाराज जी, मैं तो एको दिन कथा सुनेच नहीं हूँ। तो महाराज जी पूछे, अरे कथा नहीं सुने? रोज आस, सबसे पहली बैठस, सबसे आखिरी में जास और बैठस तब तक रोवत हे। तो फिर अतका करे के बाद भी कथा नहीं सुने हन। तो कहिस, महाराज जी, मैं कथा नहीं सुने हूँ, कारण मैं जब भी आऊँ ना, यहाँ बैठों और बैठों तो आप ला देखों महाराज, और तोर को ना महाराज, हमर घर एक ठन बोकरा रहिस महाराज, हमर घर एक ठन बोकरा रहिस, आपके चेहरा बिल्कुल हमर घर के वो बोकरा बरोबर दिखथे महाराज। हमर घर एक ठन हुर्रा रहिस, आइस वो धर के लेगे बोकरा। अब तोला देखों ना, बस मोला वो बोकरा के याद आथे और बस वही बोकरा के सुरता म रोवत हूँ महाराज। तो देखो, अइसे कथा सुनने वाला नहीं होना चाहिए कि बैठे हन, नाम लेत हन इहाँ राम जी के और ध्यान कामा हो। हाँ, तो फिर ऐसे कथा सुनने वाला नहीं होना चाहिए। यदि कथा सुनत हन तो आनंद के साथ सुनत, प्रेम के साथ सुनत, ध्यान के साथ सुनत, तब कहीं जाके जीवन में भगवान के कथा, भगवान के महत्ता और ओकर नाम के महत्ता जीवन में उत्पन्न पाए। तो यही भाव से भगवान श्री राम जी के नाम के संदर्भ में, उंकर नाम के विशेषता गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ये पावन कथा प्रसंग में रखत हे, जे नाम ला उल्टा मरा मरा कहि के जेन वाल्मीकि जी महाराज सिद्ध हो गे, ऐसे सुंदर पावन नाम, ऐसे सुंदर पुनीत नाम भगवान श्री राम जी के नाम। आप सब सुने हो राम जी के नाम के संदर्भ में कहा कि जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या, जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। तो राम जी के नाम, भगवान के नाम जीवन का सार्थक करने वाला, जीवन के कल्याण करने वाला है। और यही राम जी के नाम के प्रताप से आदि कवि वाल्मीकि जी के उद्धार होगे। और कैसे उद्धार होगे? जेन राम राम घलो कहि, मरा मरा कहि के जेकर उद्धार होगे, जेकर कल्याण होगे। और कवि कुल में श्रेष्ठ बन के वो वाल्मीकि जी महाराज रामचरित मानस के यहाँ वर्णन करिस, ऐसे वाल्मीकि जी महाराज जी, ऐसे भगवान श्री राम जी के नाम हे। आवो, ये सुंदर नाम के महिमा आप और हम सब श्रवण करे के प्रयास करबो। एक सुंदर से भजन आप सबके पावन चरण। बोल राजा रामचंद्र की जय। बात अब सुन संगी, ओ मन मन मगन संगी, ओ लग जा हरि के चरण मा। वो बड़ा दयालु है, वो बड़ा कृपालु है। विधि संकट लखर से हरण का, आयुष जवानी है। अउ ये तो चुरवा के पानी है। अउ ये तो देखती देखत महागवागी। ओ विष्णु गुरु विष्णु, न सोच से विचार सका। बितुरती बुढ़ापा आ गे, अभी तुरते बुढ़ापा आ गे। तो अब बुढ़ापा आए से पूर्व आप और हम सब भगवान के स्मरण में लग जान। जब तक तन में श्वास हे, जब तक हम सब ला भगवान जीवन में हे, तब तक भगवान के स्मरण करके भगवान के राम नाम ते हगारी दी।